ये तो कई तम उपास करोगा कई? तो मने क्यो कि कई हुई गयो, हूँ उनी मेर आई रियो है। कई की री? ए तम उपास करोगा कई? हाँ करूँगा। आज श्री कृष्ण जन्माष्टमी है और समस्त भक्त ना के इंदर पटेल की तरफ से श्री कृष्ण कन्हैया उना माखन चोर का जन्मदिन की बहुत बहुत शुभकामना ना। आज हमारा ग्रामीण क्षेत्र ना में बई बेन ना खाली उठी ने एक ही काम, आदी ने तो सांझे ज पूछी लियो, वो काव तम काल उपास करोगा कई? अन जिन्ने काल नी पूछ्यो, वे आज पूछी री है, "ए, उपास करोगा कई? बताई दो, असा हूँ साबूदाना गळाऊँ।" तो मने क्यो, "ज्यादा गळई ले थोड़ा साबूदाना, करूँगा तो भी ठीक है, नी करूँगा तो भी, उपास नी करूँगा जद भी खिचड़ी तो खाऊँगा। अन उपास क्यों नी करूँगा?" जिना कृष्ण कन्हैया को आज जन्म हुयो, जिनने लाखों भक्त ना के तारिया, जिनने हमारे सदमार्ग की बाट बताई, हूँ उना कृष्ण कन्हैया को उपास क्यों नी करूँगा? या तो की दे, अन तू तो थोड़ा ज्यादा गळई ले, जो नी करेगो, वो भी खाई लेगो, खिचड़ी भी खाई लेगा, तो मुंडा को टेस्ट भी बदली आएगो। हाँ, अन भगवान की जितनी देर आराधना होई, इतरो ज सही। पर नी, उनके तो या बताओ कि उपास करोगा कि नी करो, असा साबूदाना गळावा। अरे वो छोरो कहाँ है? वो छोरो 4 बजे रात को ज वीडियो मोबाइल में। सब भैया होण लग्या है मोबाइल ना पे। और श्री कृष्ण जन्म का जो यो पावन समय है, एक पे भगवान कृष्ण की आराधना मंदिर में जईन करनी चाहिए। उनका जीवन काल से जुड़ी, उनकी लीलाओं से जुड़ी हुई पुस्तक ना पढ़नी चाहिए। बड़ा बूढ़ा का आशीर्वाद लेना चाहिए। मंदिर ना के पास में, अपना पास में जो मंदिर ना होय, उनकी साफ सफाई करी के, अन वहाँ की जगह पधारने वाला भक्त ना के जय श्री कृष्ण की स्वागत करीन उनकी सेवा चाकरी करनी चाहिए। तो लग्या है मोबाइल ना में। तो म्हारो सबसे यो ज कहणो है कि श्री कृष्ण जन्म उत्सव अपना मन से मनाणो है, अन इतरो गजब को मनाणो है। हालांकि 50 परसेंट लोग ना सांझे 8 बजे ज रोटी खई ले, कि अब बस हुई गयो, तू तो दी दे म्हारे रोटी। आजकल, आज हमारा ग्रामीण क्षेत्र ना में आज का दिन बाटी ज्यादा बने, दाल बाटी, कि भैया 12 बजे तक ये गरम रहेगी न, जद 12 बजे कुण करोगो? सब उना नंद नंदन, नंद लाला कृष्ण कन्हैया का जन्म का उत्सव में मनाएंगा, नाचांगा, गाएंगा। पर नरा 8 बजे का ज खई ले, तू तो दी दे म्हारे दाल बाटी। हुयो कृष्ण जन्म थारो पूरो, हुयो म्हारो तो उपास भी पूरो। अब अपन भक्ति ऐसी करें, उपास ऐसा करें 8 बजे तक का, तो अपना दुख दूर भी 8 बजे तक इतरा ज होएगा। अन जो 12 बजे तक को उपास करे, 12 बजे, 11-12 बजे हमारा श्री कृष्ण कन्हैया को जन्म उत्सव बहुत धूमधाम से पूरा भारत में मने, विदेश ना में भी मने, गाम ना में कम मने, गाम ना में सुई जाए। इनका कई इतरो ज्यादा, ई तो फेसबुक चलई चलई न दिन भर थकी जाएगा, न व्हाट्सएप पे मैसेज भेजी भेजी ने चली आया, थकी जाएगा। आधा तो मंदिर में नी जाए। अन श्री कृष्ण जन्माष्टमी 8 दिन से पहला से चालू कर दी उनने व्हाट्सएप ना पे। तो म्हारो सबसे खाली यो कहणो है कि ये जो ऐसा त्योहार ना आए, ये हमारा जीवन में बहुत सारी खुशी ना लेके आए। परिवार का साथ में रो, उना उत्सव ना का मनाओ, किला 2 किला मिठाई लेओ। दाल बाटी तो बनेगी इससे ही। अन आज कृष्ण भगवान का जन्म पे कितरा घरा केक कटेगो, या अपना मालूम है, कोई नी काटेगो। कोई के समझ में पड़ी जाएगी तो कदी कई काट लेगा, नी तो कृष्ण कन्हैया को जन्म भी मनानो चाहिए कि नी, जन्मदिन उनको केक काटी के। तो असो है, पर बहरहाल अपने सब अपना अपना हिसाब से, पर श्री कृष्ण भगवान का जन्मदिन की, श्री जन्माष्टमी की इंदर पटेल यूट्यूब चैनल, म्हारो यूट्यूब चैनल इंदर पटेल के वीडियो, वहाँ आप सब जो इतरा दिन से इतरा वीडियो ना देखी रहा, उनका सबका लिए, इन सब बात का लिए म्हारो आप सबको बहुत साधुवाद, बहुत धन्यवाद ने भगवान कृष्ण कन्हैया को आशीर्वाद आप सब पर हमेशा बन्यो रहे। माँ राधिका, उनको भी आशीर्वाद आप सब पर बन्यो रहे। जय श्री कृष्ण, जय श्री श्याम।